Yeah. Guatu. Uh-oh. What is it? It's okay, it's fine. Guatu, guatu. There's one right there. Right there, right there, right there. I bibi. Ti mantok i bibi. It's okay, it's okay. It's okay, papata. Toninos, hunggan. Sumåhi, un li'e' siha? Oh, bula. Atan hulo', Sumåhi, åhe'. Atan hulo', atan hulo', Sumåhi, åhe'.